بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان قلندری اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور 2 جون دے حوالے دے نال خبر شامل کریندے ہیں ملتان توں۔ 2 جون جیڑھی ݙیہاڑ کہ ساݙے سرائیکی وسیب دے اتے رنجیت سنگھ نے حملہ کیتا اور سرائیکی خطے دے وچ ڈھیر سارا قتل و غارت تھیا۔ ایں حوالے دے نال اساں 2 جون سرائیکی وسیب دے وچ سیاہ ݙینہہ دے حوالے نال منایا ویندا ہے کہ اے ساݙے سرائیکی وسیب دے وچ سیاہ ݙینہہ کیویں منایا ویندا ہے۔ اور مظفر خان صاحب جنہاں نے انہاں دے نال جنگ کیتی، اپݨے بیٹیاں سمیت شہادت نوش کیتی، 2 جون کوں جنہیں اپݨے پتراں سمیت اے شہادت نوش کیتی، اوندا ݙینہہ، اوندی یادگار دے وچ کوئی وی مجسمہ نہیں لایا ڳیا۔ رنجیت سنگھ جنہیں سرائیکی وسیب دے اتے بہت سارا ظلم کیتا، سرائیکی وسیب دے وچ قتل و غارت کیتا، اوندے مجسمے لائے ڳئے نے۔ اور ساݙی اے ڳالھ یا ساݙی مخالفت سکھ برادری نال نہیں، ساݙی رنجیتی طاقتاں نال مخالفت ہے، ساݙی رنجیت سنگھ دے حامیاں نال مخالفت ہے۔ اور اساں تہاکوں ݙکھیندے ہیں کہ اڄ سرائیکی وسیب دے وچ اے سیاہ ݙینہہ کیڑھے طریقے نال منایا ویندا پیا ہے۔ سرائیکی وسیب دے وچ کافی ساریاں سیاسی پارٹیاں اور خصوصاً بالخصوص جناب رانا فراز احمد نون صاحب، سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے چیئرمین نے وی ایں ݙینہہ کوں سیاہ ݙینہہ دے طور تے منایا۔ ملتان۔ سرائیکستان زندہ باد۔ سرائیکستان زندہ باد۔ سرائیکستان زندہ باد۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ سرائیکستان زندہ باد۔ سرائیکستان۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ پشاور توں گھنسوں آزادی۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ پچھا دیو، پچھا دیو۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ ایس ایس توں گھنسوں آزادی۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ تخت پشاور توں گھنسوں آزادی۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی اور اڄ دے حوالے دے نال اساں پچھݨے رانا فراز احمد نون صاحب کوں کہ کیا ݙسیندن سر۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اڄ اساں یک نکاتی ایجنڈے تے اکٹھے تھئے ہیں۔ پورے سرائیکی صوبہ محاذ دی قیادت، سرائیکستان گرینڈ الائنس دی قیادت صرف ہک نکاتی ایجنڈے تے کہ جیہڑا 1818، 2 جون کو اس وسیب تے شب خون مارا ڳیا ہے اور رنجیتی فوجاں آ کے قتل عام کرتے تے قبضہ کیتا ہے۔ اڄ وی ساݙے حکمران ہوں سوچ دے غلام نظر آندن۔ اڄ تک انہاں تے او غلامی مسلط ہے، غلامی دا طوق انہاں دے ڳلے چ ہے۔ رنجیت سنگھ دا شاہی قلعے چ مجسمہ نصب کرنا ہوں سوچ دی عکاسی کریندے کہ غلامانہ ذہن دی عکاسی کریندے۔ اساں اوندی نہ صرف مذمت کریندے ہیں، اساں ہمیشہ توں اتھے رنجیت سنگھ دا پتلا وی ساڑیا ہے، اوندے تے لعنت وی بھیجی ہے اور اپݨے ہیرو نواب مظفر خان سدوزئی شہید کوں خراج تحسین پیش کیتا ہے۔ انہاں دے مزار تے چادر چڑھائی ویندی ہے، ہݨے وی چڑھائی ویسی۔ پوری قیادت مل کے اکٹھے انہاں کوں خراج تحسین پیش کیتا ویسی اور اساں اے مطالبہ کریندے ہیں کہ فوری طور تے اوندے پتلے کوں مسمار کر کے اتھوں کر ہٹایا ونڄے اور نواب مظفر خان سدوزئی شہید دا پتلا لایا ونڄے، جیہڑے قوم دے حقیقی ہیرو تے وارث ہن۔ جی، بہت شکریہ، مہربانی۔ جی، خائی صاحب، اڄ دے ݙینہہ دے حوالے دے نال تساں کیا آکھسو؟ اڄ دا ݙینہہ بڑا ہک سانحہ ہے کہ سرائیکیاں دی تاریخی اکائی ملتان سٹیٹ دے اتے رنجیت سنگھ ہک ہٹلر ثانی نے اتھاں قبضہ کیتا اور قتل عام کیتا اور بے دردی نال جیویں جرمنی نازی حکمران نے کیتا، ایویں نواب مظفر خان شہید زندہ باد۔ یہاں موجود ہیں اور سب صوبہ سرائیکستان کے لیے متفق ہیں۔ جی بالکل، سب صوبہ سرائیکستان کے لیے متفق ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے یہ احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ سرائیکی وطن ان کا تھا، اس سے جو ہے اس رنجیت سنگھ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ نعرے بازی بھی جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ جی۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ تخت پشاور توں گھنسوں آزادی۔ تخت لاہور توں گھنسوں آزادی۔ تخت پشاور توں گھنسوں آزادی۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ نواب مظفر خان شہید۔ نواب مظفر خان شہید۔ نواب مظفر خان شہید۔ رنجیت سنگھ۔ رنجیت سنگھ۔ رنجیت سنگھ۔ رنجیت سنگھ۔ نعرہ سرائیکی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ پشاور توں گھنسوں آزادی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ اے حق ہے ساݙا آزادی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ پشاور توں گھنسوں آزادی۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ تیݙی شان، میݙی شان۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی۔ لاہور توں گھنسوں آزادی۔ ایس توں گھنسوں۔ آزادی! تخت لاہور توں گھنسوں آزادی، تخت پشاور توں گھنسوں آزادی۔ تیݙی شان، میݙی شان، تیݙی شان، میݙی شان۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی، ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی، لاہور توں گھنسوں آزادی، پشاور توں گھنسوں آزادی۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ ساݙی جند، ساݙی جان۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی، لاہور توں گھنسوں آزادی، پشاور توں گھنسوں آزادی۔ ایندا پیو وی ݙیسی آزادی۔ رنجیت سنگھ مردہ باد، رنجیت سنگھ مردہ باد۔ قبضہ گیر بالادست قوتاں مردہ باد، قبضہ گیر بالادست قوتاں مردہ باد۔ رنجیت سنگھ مردہ باد۔ سرائیکستان زندہ باد، سرائیکستان زندہ باد۔ رنجیت سنگھ مردہ باد۔ پنجاب توں گھنسوں آزادی، لاہور توں گھنسوں آزادی، اے حق ہے ساݙا آزادی، پشاور توں گھنسوں آزادی۔ نعرۂ سرائیکی! گھن تے رہسوں، گھن تے رہسوں۔ گھن تے رہسوں، گھن تے رہسوں۔ نواب مظفر خان شہید زندہ باد، نواب مظفر خان شہید زندہ باد۔ لعنتی رنجیت سنگھ۔ لعنتی رنجیت سنگھ۔ ہندوستان جاڳدا پئے، ملتان جاڳدا پئے۔ پنجاب۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ اڄ 2 جون ہے اور اڄ دا ݙینہہ سرائیکی وسیب دے اندر سیاہ ݙینہہ منایا ویندا ہے اور ساݙے نال سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے صدر موجود ہن۔ اساں انہاں کول پچھدے ہیں کہ اڄ دے ݙینہہ دے حوالے نال ساکوں کیا آہدن۔ وعلیکم السلام سئیں، کیا حال ہے؟ قوموں کے مقدر میں ہے تقدیر کا یہ جبر، تقسیم کی تلوار چلا دیتے ہیں جلاد، ملتان کی جاگیر کا وارث ہے مظفر، قابض ہے میری خاک پہ رنجیت کی اولاد۔ میں سمجھداں کہ اڄ وی ساݙے اتے اوہو رنجیتی ٹولا قابض ہے، جیڑھا 1818، 2 جون کوں قابض ہے۔ اساں اڄ وی اتھوں دی عوام، اتھوں دے لوک جان چھڑواوݨ چاہندن، سیاسی طور تے، معاشی طور تے او اپݨا اتھوں دا حق گھنݨ چاہندن، اتھاں اپݨی حکمرانی کرݨ چاہندن، لیکن رنجیتی ٹولا اڄ وی ساݙے اتے قابض ہے کہ اڄ دی عوام اتھوں جان چھڑواوݨ چاہندی ہے۔ اچھا، مشرقی صاحب، اے ݙسیسو کہ جیویں لاہور دے وچ مجسمہ بݨایا ڳیا رنجیت سنگھ دا، اوندے بارے تساں کیا آکھسو؟ ݙیکھو، تاریخی طور تے ہک قوم دا ہیرو ݙوجھی قوم دا ولن ہوندے۔ اے چیز واضح کریندی ہے کہ اہل پنجاب نے رنجیت سنگھ کوں اپݨا ہیرو بݨایا، جبکہ ساݙی نظر وچ او ولن ہے، کیونکہ اتھوں قبضہ گیری کیتی ہے، توسیع پسندی نال اتھوں قتل عام کیتے سی، لوکاں کوں ماریا سی۔ اس واسطے اے چیز واضح کریندی ہے کہ پنجاب انج اے، سرائیکستان انج اے۔ اے ہݨ خود وی، اساں تے پہلے آہدے ہاسے، لیکن اے ہݨ خود وی تفریق پیدا کر ݙتی ہے کہ سرائیکستان، سرائیکی قوم انج اے، پنجابی قوم انج اے۔ اس واسطے باقی پاکستان وچ باقی قومیں آلی کار ساکوں وی سرائیکی بنیاد تے اپݨا صوبہ چاہیدا ہے۔ جی، بہت شکریہ، مہربانی۔ جی ناظرین، تساں ݙیکھ سڳدے ہو، نواب مظفر خان شہید دی دربار دے اتے تمام سرائیکی لیڈران مل کے چادر وی چڑھیندے پئن اور دعا وی کیتی ڳئی اور سرائیکی چادر دے نال آپ دی چادر چڑھائی ڳئی۔ اور جناب، اتھاں تہاکوں نظر آندے پئے ہوسن، ساری سکرین دے اتے ݙیکھسو، تہاکوں جناب چیئرمین رانا فراز احمد نون صاحب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے، اور جناب مرکزی صدر عنایت اللہ مشرقی صاحب انہاں دے نال ہن، اور باقی وی تمام سرائیکی پارٹیاں دے رہنما موجود ہن۔ خلاف ہمیشہ جو علم چایا ہے اساں جرات نال، ساکوں کامیاب فرما۔ یا اللہ اس وسیب کوں کامیاب فرما۔ اپݨے پیارے حبیب تے پنجتن پاک دے صدقے، یا اللہ، جتنے دوست تیݙی بارگاہ، تیݙے اولیاء دی بارگاہ اچ کھڑو کے دست دراز ہن، یا اللہ انہاں تمام دوستاں دی دعاواں کوں قبول فرما۔ اللہم آمین۔ یا اللہ جیڑھے دوست نے نواب مظفر خان سدوزئی شہید دے مزار تے تیݙے توں دست دراز ہن، تمام دی دعاواں قبول فرما۔ اللهم آمين. نصر من الله وفتح قريب، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم آمين. نعرۂ سرائیکی! چلو وچھاؤ، چلو وچھاؤ۔ چلو دعا منگو سر، دعا منگو۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، وهو رب العرش العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وتباركت يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. یا رب العزت، اپݨے پیارے حبیب پنجتن پاک دے صدقے اساں جس عظیم سپوت، شہید سرائیکی وسیب مظفر خان سدوزئی شہید دے مزار تے موجود ہیں، انہاں دی روح کوں جنت اچ اعلیٰ درجات تے فائز فرما۔ اللهم آمين. آمین، آمین۔ نعرۂ سرائیکی! نواب مظفر خان شہید زندہ باد! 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 رنجیت سنگھ مردہ باد! رنجیت سنگھ مردہ باد! رنجیت سنگھ مردہ باد! نعرہ، نعرہ، نعرۂ سرائیکی! جیئے، جیئے، جیئے سرائیکی! ساݙی جند، ساݙی جان، سرائیکستان، سرائیکستان! ساݙی جند، ساݙی جان، سرائیکستان، سرائیکستان! نواب مظفر خان شہید زندہ باد! نواب مظفر خان شہید زندہ باد! نواب مظفر خان شہید۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. چلو بݨاؤ جی، بݨاؤ۔ ہیلو گائز، سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو اور پاس میں بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکیں میری اپڈیٹس سب سے پہلے۔